Tun tprcham ja raan ava Nowlamrek maa 2. Paubuli: Chasom thlai don. Kumi khat ti chasom thlai kdon sra Mukpu hin mthlen bi, chasom ava vaiphin bun thi don le mleen thao mdo plon ra, ungu mleen ni krim di mdo thik ra. Malam 2. Ungta Aaron chapa thimpu rek hin mdo plaan ra, ungu mma ngi vaiphin pia khat pang le thao ungu krim di mkheng lou don le thimpu ngi sulbur tun do bin phaak nara kapka ra, ungta mei thungki kaka thlai don krim ni Mukpu ningklung. Malam 3. Ungta chasom thlai don ki kaklem ava Aaron le mchapa le tumra, mleija kchiir si Mukpu hin ki kaka thlai don kurthu. Malam 4. Ungta naanni vaiphin ava thenpen ni ado punlom dok san sin akurthu inbi, jang juk ta mpen thao tu prhauda tukcho ado sin raan. Malam 5. Ungta chasom thlai don athlot inbi, jang juk ta vaiphin kdong dek le thao tu prhauda ksok thida ado sin raan. Naanni mklek ki pinthi thida mleen thao klong da ado don raan ava chasom thlai don. Malam 7. Ungta chasom thlai don ra khang thu adok su dok sa mkurthut bi, naanni vaiphin kpernem dek tu prhau thida adok su raan. Malam 8. Hanto chasom thlai don ava tlo thida Mukpu hin ado don raan. Naanni thimpu hin aparlaan inbi, mma ngi sulbur tun akdon piik sraan. Malam 9. Ungta thimpu ngi chasom thlai don angthi lou don le bin phaak piki sulbur tun akdon piik sraan ungu kaka thlai don krim ni Mukpu ningklung. Malam 10. Ungta naan do piik chasom thlai don kiklem ava Aaron le mchapa le tumra, mleija ava Mukpu hin ki kchiir si ksa mei thlai don. Malam 11. Ungta naanni Mukpu hin chasom thlai don athlot in pha thung va, jang ju pumi ado sin in ro ni me, mleija Mukpu hin thlai adon in thung va jang ju le khui ning pumi mei thu tupka ro ni me. Malam 12. Naanni rukri ver ri ado arkun in chasom ava Mukpu hin ado piik raan, pdainu mkrim rang leiji sulbur tun ado thik in ro ni me. Malam 13. Naanni mpha ki chasom thlai don ado thlot in kheng pti tu ado don raan, leija pti ngi rinpu le naan alak ki paurin na khat kurthu leiji chasom thlai don ava pti tu ado don raan. Malam 14. Mukpu hin naanni rukri thok ki thei chasom thlai don athlot in pha thung va, aptrong in ra, abun ptui thin ra mei thu apka in. Malam 15. Ungta thao le krim kdi ava mleen plong da chasom thlai ado don raan. Malam 16. Ungta bin phaak piki thimpu ngi angthi lou don le thao le krim kdi tu prhau thi don mei thu Mukpu hin thlai kdon ra. Kavalim avangi tuni ki Nowlamrek maa 2 na tprcham min tua Kchiir Laiaika tprcham. Priya sakin pen tang pun Jisu su tram met pi chan se Jisu ni. Amen.